Bonjour à tous et merci d'être avec nous aujourd'hui encore dans l'émission Plaisir Créole. Oui, Plaisir Créole avec un temps, mais vraiment un temps comme dans l'Est, hein, parce que aujourd'hui, le temps lé mové. Ça fait plus d'une semaine que le temps lé mové actuellement. Donc aujourd'hui, peut-être que le soleil va venir avec une équipe que nou va recevoir dans un instant. Banna i mèt l'ambiance, hein, et que dis-je, l'ambiance, l'ambiance dan tan lontan, l'ambiance en cuivre, parce que nous recevons un orchestre, oui, un orchestre en cuivre aujourd'hui. Banna va kuiziné, va fé de la musique aussi, et tout ça, et tout ça. Et donc, du coup, ben, on aura le plaisir de manger quelque chose que lé bien propre aux Réunionnais, banna i èm sa. En tout cas, banna, en tout cas, moi, mais pas trop, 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 avec ce genre de plat-là, parce que, mais pas habitué, peut-être, c'est la queue cochon. Oui, la ke koshon dan le poi, dan le gro poi. Ouais, ouais, ouais. Lontan, kan moin té pti, ke momon té fé sa la kaz, papa té fé sa la kaz, la, moin, la, mèm kan moin lavé fèm, té manz pa. Bon, la, nou va voir, pétèt, pétèt ke lé pa si mové ke sa. Apré, kisa la di, i fo bien gouté pou voir si lé bon oubien lé pa bon, hein. Donk, nou va gouté é nou va fé profit azot osi de sèt bèl émisyon de kuizine ke nou démar tout de suit avèk l'orchestre en cuivre. Allez, à tout de suite. Koman sa va? Ben, sa va bien, sa va bien. Nou la rod in pé de kaz pou trouvé, mé... Mon kaz, Basin Labou isi. Oui, Basin Labou. Ben, hein. Alor, azot, sé koi? Sé lé Karousèl? Ben, nou, sé l'orchestre Karousèl. L'orchestre en cuivre, lé Karousèl. La musique en cuivre, voilà. Ah, dakor, dakor, dakor. Zot i fé ronèt in ti pé tout bann vié morso lontan, la. Ah ben, nou remèt, nou éséy remèt tout sa au goût du jour, hein. Ouais, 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 ouais. Voilà. Hein? É pi osi la kuizine, non? Ah ben, té, ben, i fo i manz osi, hein. Ben, dakor. Koman i zoué la mizik si i manz pa? Ben oui, ouais, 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 ouais. Ben, i fo i manz, voilà. Zot tout lé an rouz konmsa, hein? On diré dé scout. Hein, koné, ben, lontan, kan lavé bann scout, la, shakinn lavé in shemiz, in koulèr shemiz diféran, hein, bann scout de France, hein. Voilà, hein. Donk, mé anou, zénéralman, kan moun i oi anou an rouz konmsa, i di, té, zot i sort in réunion politik, i di, oui, oui, in réunion le rouz. Oui, le parti kominis, bien sir, lontan té i abiy an rouz. La pa bezoin kashé ali. Oui. Hein, voilà. Alor, kisa nou néna konmsa la, hein? Mé sa, ouais, in ti kou banna. Ah, bonjour, koman sa va, Jean-Marc? Alé, hop. Ou lé bien? Ouais, oui, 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 sa va, sa va. Apré nou, néna kisa ankor? Néna in not Jean-Marc osi la, non? Jean-Marc osi, sa va. Hein, kan ou lé lontan, ou lé la ou? Ouais, in pé de tan, mé vien la. Ou vien la. Ben, sé pou la rantré, moin la oublié. La rantré, ou la oublié. Alé, bon, alor. Mé ouais, Michel, alor, hein? Ah, ou la pa oublié, alor? Ben non, lé marké dési, té pa, sé pou sa. Michel, ah ouais, sa va. Sa va bien. Ben oui, sa va. Ah, ou zoué kèl instriman, ou? Lakordéon. Lakordéon, lé bon, la. É la kuizine osi, non? Ben oui, in ti pé. Kisa i kuizine la, zordi, la? Plis zoignon. Ah, plis zoignon, alor. Lé bon, alor, hein. Lé bon, hein. Koman sa va, madam? Ben, sa va, sa va. Ah, ou sé madam koman? Mèm, ben, André Gisèle. Voilà, voilà. Oui, sé mon frèr. Oui, dakor, dakor. Oui, voilà. É donk, sé ou ki kuizine zordi? Oui, oui, oui. Alor, di anou vréman, kosa ou kuizine? Ah ben, mi sa fé in ti ke koshon avèk in gro poi. Poi, lastron dedan, koi. Ah, la ke koshon avèk gro poi, avèk lastron dedan. Voilà, konm lontan. Ah, ben, mi èspèr ke ou i èm. Pa tro, tro. Bon. Non, ma fine di dan mon introdiksion, talèr la, ke momon té fé sa kan té pti, ben, té i kour dan shomin, ben, té i rod amoin, té i kour pandan dé zour. Ah bon? Ah, domaz, alor. Ah, non, mé pétèt lé vot lé bon, nou va gouté. Voilà, ben, nou va gouté, ouais. Ben, ma fé dé kok kan mèm se matin, hein. Ah bon? Au cas où, hein, on ne sait jamais. Ah ben, on sait jamais, ouais. Hein, voilà, voilà. Dalèr mi kour ankor dan shomin, la, i artrouv pi amoin pandan dé zour, alor, rankont in pé, hein. Ben, moin lé kontan d'èt la, an fèt. Ah, mèrsi bien. Ben, parske tout le tan mi rogard a la télé, mi di, té, kan mèm, ah ben la, moin lé super kontan. Ben, alé, bon, alor, vien, nou fé in ti tour de rout avèk Polo, hein? Oui. Polo, koman sa va? Ben, sa va bien. Sa va, sa va, hein? Mèt in pé devan, lot i suiv. Lé bon, lé bon. Ah, ou toujour le linèt an noir, noir, hein? Ah ben oui, ben, mi oi pa bien sinon. Ah, dakor. Sa pou la limièr é pou la vi. Pou la vi. Voilà. Lé bon, épi apré, nou néna Estelle. Estelle, ah, osi kuizine? Oui, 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 moin, nou fé, anfin, moin, mi suiv tout lékip, hein. Ouais. Ah. Donk, mon frèr, ma sèr, tout sa, lé zami, super, koi. Lé bon. Sé la promièr foi mi vien isi, mé mi èspèr nou va pas in bon moman. Lé bon. É la, nou fé lé sezon de la pli konmsa, hein. Ouais, la pli i tonm konmsa. Hein, parske Nariza, hein, na rienk aou néna in parapli. Nazira, na rienk aou néna in parapli. Oui. Hein, sé ou le pli prévoyant de tout le monde la, alor, hein. Pétèt, hein. Voilà, hein. Voilà. É normal, sé ou la shèf? Non, kan mèm pa, hein. La responsab. Mi fé parti de la zéstion administrativ, mé tout le moun ansanm nou mèt la min, hein. Donk, voilà, voilà, voilà. Lé bon, hein. Sé kouraz sa di mèt la min a la pat, mé konm lavé pa la pat, zordi, moin, mi prépar, nou na dé pat kok laba dan le marmit, i atann, la, ah, osi. Lé pa la pat poul, alor. Non, pat de kok. Dakor, mèrsi. Mé bon, ben, mi lès azot alé, alor. Alé, nou sava, alor. Hein, lé bon, apré nou artrouv in ti linstan. Ok. Lé bon? Komansé a kuiziné. Ok. Alé, alon. Alé. Alon, alon. Donk, fo la, na la rivièr, na la zafèr. Na la rivièr, na tout zafèr la. Épi na la bou osi, hein, ou la vi. Ah bon, na la bou osi? Ou la pa vi, ou marsh la bou. Ben, moin, sé la promièr foi mi vien la. Ouais. Mé lé vréman super, hein. Ou na vréman in super koin, hein. Ah. Franchement. Promièr foi, alor? Ouais, bon. Sé la promièr foi, nou. Sé la promièr foi. Ben, nou lès azot rantré, alor, nou va voir in ti pé a l'intérieur, kan i done. Ok. Mé bon. Lé zoli. Sa va èt in pé piman dedan. Koman i lé, Bonjour Jean-Claude, bonjour tout le monde, Krishna, les amis Kanal Austral. Hein. Ouais. Mé la, dèk i ariv, ou komans tout suit, ou ? An fèt, mi prépar toujour in ti lavans, toujour, hein. In ti lavans, hein. In ti pé piman, la, ou débèk in ti pé piman pou banna, hein, parske piman la kour, sa, hein ? Piman la kour, oui, bien sûr, hein, piman zoizo, sa. Hein, oubien piman martin, mi koné pa tro. Mé montre amoin in ti kou kosa la dan marmit la, parske... Eh, banna sa fé zot ké kabri. Ouais. Mé mi koné pa kisa i... Laké koshon, Toto, non ? Laké koshon. Laké koshon. Laké kabri. Laké kabri. Erezman, ou koriz amoin. Laké koshon, mézami. Laké koshon, hein. É la, le kok, sa fé koman ? Le kok, ouais. Nou va fine prépar in ti pé zépis, la, Toto va arivé in ti linstan. Toto va arivé, va drès ali, ouais. Va drès ali, hein. Nou koné pa ankor si li fé, parske li port pa la piès, li, hein. Alé, in ti konpléman, parske ma di konmsa ke, ouais, mé laké koshon, moin té manz pa lontan dan le poi. Sa lé bon, sa, laké koshon, lé bon, sa. Kan momon té fé sa, moin té i kour. É an plis, sé nout bann zami, sa fé laké koshon. Ah bon ? Laké koshon lé pa bienvenu, on diré. Mé si, lé bienvenu, lé bienvenu, lé bienvenu. Hein, eh, midi, sa sé kom tang, sa, ma pa manzé ditou, mi koné pa. Ah, pa laké kabri, va réktifié tout suit, parske laké kabri lé diab. Laké kabri, oui, nou la tronpé, parske olié di laké koshon, nou va dir laké kabri. Ah, dakor, mèm. Ben, zot na brèd lastron osi la, alor. Hein ? Brèd lastron. Hein. Sa sé pou mèt dan le poi avèk laké koshon. Ah, dakor. Li fé bon ménaz, sa, alor ? Moin, mi koné pa, mé an tou ka, ma pankor gouté, sé ma sèr ki koné, donk nou va voir. Mé dir ke pandan dé zané, ou koné, ou té zamé fé gout aou sa ? Non. É i fo mintnan o Kanal Austral fé gout aou sa. Voilà. Eh ben, dis donc. É an plis, sa m'ariv dan in ti landroi shik, vréman super. Ah, ben, lé bon, alor. Lé super. Lé bon, lé bon. Sa, sé koi ? L'ambiance carrousel. Ah, avèk le numéro de téléfone et tout, le mail et tout. Le mail, le contact Facebook. Hein ? Enfin, l'orchestre carrousel, pas l'ambiance carrousel. C'est ça. Hein ? L'orchestre carrousel, hein ? Mé bon, nou nora lokazion talèr, Krishna, de voir in ti pé banna, hein ? Ouais, c'est bien. Ben, la, bon, na instal azot, é apré, nou va komansé dan in instan, parske i paré ke laké koshon, ouais, pa ké kabri, hein. Laké por, on va dire laké por. I pran in ti pé de tan pou kuir. Ouais, hein, i kuit vit, i paré, i paré, hein. Bon, mé mi lès débèk out bann piman toujour, hein. Oui, lé bon, lé bon. Mé bon, apré nou artrouv in instan, hein. Lé bon. Tonton lavé karousèl la, Krishna ? Oui, moin lavé tonton, lavé promié karousèl la, Saint-André. Ah bon ? Ouais. Bon, mintnan, ben, Soupramanien. Ah bon, dakor, dakor. Ouais. In vré karousèl fabriké ? Fabriké. Li té tourn. Hein ? Ah bon, non. Sété bien, hein ? Hein, té tourn, té in pé, té tourn kom laké koshon. Sé pou sa, banna lékip karousèl la, i fé laké koshon. Ben, laké koshon, sa la, sé la mizik. Eh, laké koshon, koméla, i tourn pi an tir-boushon, koméla, on diré. Non, li tourn pi. Hein ? Mé la, bann koshon lé pi gra. Hein. Lontan, kan té ti koshon, ala, lé pésé a la grès, koi. Ouais, ouais. Mé la, sé koshon bio. Ah, voilà. Koshon, di amoin, laké koshon, koméla, i tourn pi, oubien ? Parske i pran pi le tan de regard laké di koshon. Parske normalman, laké koshon lé vréman tourné an tir-boushon. Ben, i paré, oui. Ben, mi voi sa dan le désin animé, mé apré, kom mi regard koshon, koméla, on diré i tourn pi. Ah, ben, pétèt. Hein ? Ben, an tou ka, la, sé le salé. Sé laké koshon salé, notaman. Ah, sé laké koshon salé, la. Ah. La, le vré, la, hein. Ah, la, le vré, la, hein. Ouais, lé zanfan, la. Ah, ouais, ouais, ouais. Oui, avan. Le koshon, li lavé gran ké. Hein. Pa si zot lavé romark sa, la. Hein. É laké la diminié ? Apré, ben, laké la diminié, ben, sa, ben, sé in réshofman de plat klimatik ki fé sa. Non, i paré mintnan, sé pou mié reprézanté, pou léstétik di koshon, mintnan, i koup laké. Ah, i koup laké. I lès in ti bout. Ah bon, ben, apré, koman i fé pou manz laké koshon, alor, si i koup laké koshon komsa ? Hein ? Eh, mé mintnan, i manz pi, alor, donk, sé pou sa, ben, vo mié koup sa ké, fini avèk sa. I manz pi laké koshon. Hein. Lé bon, alor. Ouais. Hein, voilà, hein. Mé lé ké dé zanimo, la, laké bèf, laké koshon, i fé dé bon pla avèk sa, hein ? Ékout, sa lé bon, sa, é laké bèf, té. Hein. Mi manz laké bèf. Avèk zariko rouz. Pa mi parl de shoz ke mi koné pa, mé bon, hein. An sivé, an sivé, an sivé, lé bon, té. Ouais. Ah, laké bèf. Ben, tout le monde la di amoin, hein. Ouais. Mé, é la, zot sa fé sa avèk gro poi dedan, é ansuit avèk brèd lastron dedan. Ouais. Ah, é, mé néna di mèg osi ladan, alor, hein ? Oui, oui, oui. Néna di mèg, hein ? Ouais. Ben. Dan le, la, yèr komsa, néna di mèg. Ouais, ouais. Mé néna pa tout laké ladan, la, non ? Ma di aou in afèr. Oui, oui. Lontan, kan moin té sa lèv kann avèk mon papa, la, hein. Ouais. Sa lèv kann, moin travay dan le kann avèk mon papa. Kan moin té i oi ariv midi, ou lé fatigé, ou oi in kaplin i mont anba laba, hein. In gran kaplin i mont, mon momon té amenn sa. Sé koi sa ? In kaplin ? In kaplin, in kaplin, sé in gran shapo, bann gran shapo. Oué, in shapo, in kaplin, oui, dakor, lé bon. Moin té i oi momon té i mont anba laba, avèk in gran sak, andan lavé de ri, lavé poi èk laké koshon. Té la, nou té kontan. Eh ben. Donc, on a bien fait de faire ça pour représenter l'orchestre en cuivre longtemps. Sa i reprézant kan moin té pti, sa. Voilà, kan té pti. Super. Bin, lé bon, alor, OK. Mé la, fine bien koup ali, la. La désalé in pé osi, non ? La désalé in pé osi ? La, oui, ah, non, sa fé bouyi, sa fé bouyi, in. Sa fé bouyi. É sé pou sa k'i fo myé mèt ali tout de suit su le fé parske, konm i pran in pé le tan, in. Ou pé mèt su le fé de boi, toujour an atandan, é apré, an fonksion, talèr, pétèt nou va anlèv, nou va mèt su le fé de gaz apré pou alé in pé pli vit, in. Oui, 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 pour faire autre chose, oui, voilà. Mé o dépar, nou va komansé par in fé. Voilà, lès ali bien bouyi, non ? Voilà, lès ali bien bouyi, in. Konmsa, va désalé. É la, ou désal in sèl foi oubien dan plizièr foi, konm kan i fé bouyi sosis, bouyi masalé ? Mi sé pa, mi rapèl pi. Non, non, mi fé in sèl foi, mé pétèt sa, nou va voir an fonksion, va koupé in ti morso. An fonksion le to de sèl néna dedan, in ? Voilà, épi nou va voir. Parske sa, sé konm li lé dan la somir, alor donk, Ah, sé de la somir a lintérièr ? Bin, du sèl. Ah bin oui, bin, li lé dan la somir mèm, le koshon, li lé tranpé dedan. Voilà. Tu vois ? Ah ouais. Par rapor sosis ou in truk konmsa, frèsh, voilà. Je sais pas trop, moi. Oué, bon. Je mange une fois l'an, mais là, c'était l'occasion de faire. Lé bon, alor. Voilà, alor. Dakor, alor, OK. In ? Ébin, ou va kuizine la, nou va kuiziné, ou la ? Ah, mi sa plis la, oui. Ah, sa plis la, alor. Lé bon, lé bon, kan ki la, ou sa rant, madam, kan i vé pa dansé la, i pé la plis, non ? Ou koné, mé déza isi, oué. Fine isi, mi koné. Oui, oué. Mi koné, mi koné, mi koné, mi koné. Donk, avèk François, tousa la. Oui, mé François va arivé talèr, la. Oué. Mé la, mi sa donn in kou de min mon ti kouzine la, sa plis la. Bin, ou néna in métod pou plis la, oubien ? Sé sa, pran in kouto, sa plis konmsa. Ah, oué. Mé, par kont, mi tir le jèrm dedan. Lé bon. Parske le jèrm lé pa bon ? Non, mi di pa lé pa bon, mé le jèrm i ramas tout zafèr, sa, sé in produi, tout lé ladan, donk mi tir, mi jèt. Ah, dakor, dakor, dakor. Sé mon, ma konsépsion, lé pa... Lé bon. In. Voilà. OK. Bon, bin lé sa, alor. OK. Bin lé sa, alor, in. Sé bon ? Sa, sé lé brèd pou koi, sa ? Donc, c'est les brèdes pour le poulet, poulet aux brèdes, hein. In poulé soté o brèd, konmsa, alor. Un poulet sauté aux brèdes. Ah, dan in karay, a la fason shinoi, alor. Tout à fait. D'accord. Mélangé et donc, un petit clin d'œil aussi à Loulou de Saint-Benoît qui m'a donné une petite astuce, hein. Oui. Voilà, et on... Eh bien, di lastis oubien di pa, sé in sekré ou sé pa in sekré ? Bon, en fait, il y a pas de secret, il faut savoir transmettre, il faut savoir pour mieux recevoir aussi, hein, c'est ça, hein, la cuisine. Voilà. Tout ce qui est pas donné est perdu. C'est ça. Ce qui est pas donné est perdu, et plus on donne, et mieux on reçoit. Ah, d'accord, alors. Voilà. Voilà, lé bon, lé bon. Lé bon. À suivre pour le petit secret, alors, hein. Oué, voilà, nou va suiv talèr. Alor, mi lès aou koup lé brèd, alor, in. Oui, mèrsi. In, ou ash lé brèd oubien ou koup par morso apré ? Alors, pour l'instant, mi ash pour mieux laver, comme ça, lé prop. D'accord. Et ensuite, ma bien koup ali en de gros morceaux. Dakor, dakor. Donk, d'in koté, nou néna dé brèd shoutine. É de l'ot koté, sé dé brèd lastron, in. Oué. Voilà, brèd lastron d'élevage. Brèd shoval, comme on dit aussi, hein, je pense, hein. Oué, mé koméla, banna i di sa brèd lastron d'élevage. Ah oué, ah oui, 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 c'est vrai. In, oui, parske nou néna in gro plantèr de brèd lastron akoté nou, la, Krishna. Ah bon ? É parske le brèd lastron sovaz, konm nou manzé avan, lé in ti pé pli amèr. Li lé pa... Ah oué, bin, nou préfèr. In. Voilà, voilà, in. Ah oué, lé méyèr, in. É sèl-la, li na in ti pé plis de lo a l'intérieur, konm lé salad é konm lé brèd osi, konmsa. Oué, voilà. Li lé bishoné, tousa, é tandis que lontan, li lété dan lé kann é le ti brèd lastron shoval, tousa, lété méyèr an gou, in. Voilà, voilà. É i fodré ke nou di a tout le moun ki nou rogard de ne pa alé shèrsh dé brèd lastron dan lé kann. Oui, ojourdui, oui. Pou la sinp é bone rézon ke néna dé pestisid desi é ke lé pa bon ditou, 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 é ke ou risk d'avoir dé maladi. Oui, bien sûr. Ah oui, mais là, quand je te dis ça, c'était avant. Avant, bien sûr, hein. Ah oui, il y a un moment, hein. Non, mais maintenant, il vaut mieux des brèdes lastron que ou ashèt dans le marché, hein. Ah bon ? Ah oui. Ou bien c'est dans ta cour. Ou dans ta cour, éventuellement, hein, voilà, hein. Dans ta cour, oui, oui, voilà. Mais pas dans le karo kann. Karo kann, non, na dézèrban, non, non, fo... É surtou pa karo kann demoun. Ah non. In, i rant pa dan le karo kann demoun, in. Ah non, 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 pas du tout. Interdit. Lontan té i pé, in. Lontan té i zèn pa, in. Écoute ceci. Ah oui, lontan, oué. Mé koméla, i rant pi dan le karo kann demoun, in. Oué. Voilà, voilà. Mé sa, sé in brèd lontan, bien. Voilà. Bin voilà, Krishna, Krishna, ou la vi le brèd de lastron. Brèd lastron, oui. In, mé li lé pa parèy, brèd lastron dan le karo kann, in. Ah non, pa parèy. In. Voilà, mé zot i plant, ou rapèl le brèd lastron la semèn dernièr ? Semaine dernière, ouais, c'était plus joli. Hein ? Voilà. C'était joli, hein, avec des moules. Maintenant, on a fait des moules avec moule au cresson. Ah oui, oui. Hein ? C'était l'émission pour la semaine prochaine, hein. D'accord. Elle n'est pas encore passée, l'émission. Oui, oui. On verra, on verra plus tard. In ? Ah, dakor, OK. Voilà. La, ou pé pa fé le masalé kok, ou fine prépar tout zépis. In ? Tout lé zépis pou son masalé kok. Mank safran èk masalé. Konm dabitid, Krishna, isi i pèrd pa rien. Isi i pèrd pa rien. In. Tout i sava pou lé poul. Ah. Voilà. Défoi sé le bann shoval i vien manzé. In. In, rogard. Ah, banna i koné, on diré, in ? In ? Dès qu'elle arrive là, le mardi, le vendredi, in, kan néna lémisyon de kuizine, ébin, sa, ou koné, néna manzé, in. Bin, tout la semèn, lé la. Lé bio. Lé bio, bin. Soval, par kont, i tié pa soval, in. I tié pa soval, in. É ou la vi la pli la, kosa i fé anou, dan l'Est aktièlman. Ah, isi la pli, nou lé béni. Ah la la la. Mé koman sa, nou pé tro èmé l'Est koméla ? Mé néna le pli gran football, l'antrénèr footballèr Paris de La Réunion, i ariv, regard, in. I ariv ? Regard avèk sak i fé. Ah, Calix, Calix. Té la, alé oir ali, alé oir ali. Bon, Krishna, ou sa fé out masalé, alor ? Bin, mi sa fé masalé, amoin ki lé tonton Calix. In, Calix i ariv osi. Koman i lé, Calix ? Sa va, Jean-Claude ? Sa va, sa va, sa va. An tou ka, bienvenue. Mèrsi, mèrsi. In, bin, in ti pé, la limièr lé pa tro bon, in, voilà. La pli i tonm la, la limièr lé pa tro, tro, tro bon la, in. Bin, pa grav. La limièr lé pa tro bon, pa grav, nou, sou nou, nou kouvèr, nou, in. Bin, sa la boun, nou, la. Bin, Krishna sa fé la kuizine, zordi. Oui, Krishna, sa i fé gard, masalé kok, sa di pou nou. Sa gard, i fé sa bien, li. Toultan, li donn in kou d'min. Bin, mé in ti kou d'min partou, mé la, zordi, li la désidé kuizine in kou. Nou va gout in kou son kok. Mé kuizine bien, li. Parske sa la boun. Tazantan, kan li kuizine, li mèt in ti bagay pou manzé. Son kaz, ma fine gouté, moin, in. Son kaz, ma fine gouté, lé bon. Ah oué, oué, oué. Sa bien. Eh, sa, zanfan malbar. Ah, zanfan malbar, in, bien sir. Bon, alé, gard ali, alor. Alé, nou gard tout sa. Ah, ou fé frit ali avan ? Ou fé frit ali avan, bin. In ? Bien mèm oubien pa tro ? In ti pé. Plus ou moins, hein ? Plus ou moins, oui. Voilà. Ou la fé tout in kou la, oubien ? Ah, ma fé an dé foi. An dé foi, alor, in ? An dé foi, sé bon. Ou la fé tout in kou la, in ? Voilà. Nou va koup pa tout zépis la. Sé bon. Koman ou koup sa ladan, la, in ? Alor, nou na, bon, la tomat. Tomat, zinzanm. Zinzanm laba, lay isi. Lay, in ti pé piman. Piman, in ti pé sa. Oui, mé mèt in ti pé. In ti pé. Sirtou pou gingn la koulèr, voilà, safran. Safran, oué, oué. Masalé. Masalé isi, in kou masalé. Épi apré, kaloupilé. In ? Kaloupilé, in ? Kari poulé. Kari poulé. Kari poulé. Kari poulé. Sé konmsa i di, hein ? Bonjour, madame. Voilà. Kari poulé. Kari poulé ? Hein. Kari poulé. Morisien i di kari poulé. Oui. Mé an Inde, laba, banna i di kari poulé. Kari poulé. Kari poulé. Kari poulé. Ah, in ti moman ke nou fé sa. Mèt sa ladan, nou gèt sa vit fé, vit fé. Hein, tonton ? In ti koukou pou bann kamarad morisien, la. Ah oui, in gro bizou tout bann Morisien, sa té i rogard anou isi, épi loséan Indien. Ouais, bon. É nou pans a sa. Bientôt, nou vien laba. Bientôt, hein ? Mimi, Mimi, son mari, koman i apèl ? Avèk son mari, oui. Ouais. Ben, banna lontan té fé la kuizine in ti pé avèk nou, mé mintnan, kom nou lé pi a Moris. Oui, nou lé pi a Moris. Nou lé pi alé laba. É laba, ou gingn pa rant ninport koman, fo mont pat blansh. Ben, voilà, ben, épi apré, nou lé pi difizé a Moris. Koman ou vé nou fé ? La fine agèl, droi ankor. Eh bon, nou va voir. Koton konmsa, tu vois. Lé gro koton, brèd lastron. Brèd lastron, hein ? Koton, la koton, alor. É la, brèd lastron, sa fann ali koman ? Oui, ben, grosièrman, alor ? Oui, grosièrman, oui. Grosièrman, ouais. Moin, konmsa, i rotrouv in pé dan le brèd, tu vois. Ouais, i rotrouv in pé dan le brèd. Ben, hein ? Voilà. Dan le poi. Non, dan le brèd, dan le poi. Dan le poi, dan le gro poi. Oh là là, je perds mes moyens, hein. Hein ? Ah, ouais, ouais, ouais. Ça va pas, là, Gisèle. Ma fille va dire, ah, maman. Anfin, mi anbras azot osi, hein, lé zanfan é tout sa la. À quel endroit ? Un petit coucou à mes deux petits-enfants, mes deux petits bouts de chou, Théo et puis avec Alia. Ouais. Et puis à toute ma famille, quoi. Bien sûr. Voilà. Et tous les gens qui va... De quel endroit, de quel endroit, là ? Ben, de Cratère. Cratère, oui, Saint-Benoît. Cratère, Saint-Benoît, oui, oui, oui. D'accord, alors, voilà. Ben voilà, néna moun la rozoinn anou sa, Toto, koman i lé ? É Toto la sorti la kaskèt ki va avèk. Toto osi, ou voi ali tou lé zour ? Ah oui, mi voi Toto tou lé zour. Ah ben la, i devien mes amis de, voilà, quoi. Parske la di, i fo alé voir Toto le soir avan dormir. Ah, mi voi Calix, mi voi Julie. Ah ben oui, là, c'est mon petit moment de détente, quoi. Ah, ben voilà, voilà, voilà. C'est bien, c'est bien. Krishna aussi. Krishna aussi. Ah oui, Krishna. Ben. Kosa ou sa fé avèk sa ? Ah, ça, c'est le petit secret, peut-être, pour le brède. Pour le sauté de poulet aux brèdes, hein, parce que là, on a quoi déjà dans le sauté de poulet, là ? On a des oignons, comme l'a vu, qu'on a effeuillés, hein, et non pas coupés en lune, hein, effeuillés, hein. Effeuillé. Oui. Gingembre. Gingembre et l'ail. Et l'ail. D'accord. Ensuite, les brèdes, les durs d'un côté, les tendres, les mous d'un autre côté, alors. C'est ça, on va mettre en premier les durs. Voilà. Pour mettre ensuite les feuilles. Les feuilles. Et là, le poulet. Le poulet. Ah, qu'on l'a déjà coupé, haché en menus morceaux et assaisonné presque à la limite. Et oui, et macéré depuis hier, hein. Depuis hier. Donc, il n'y a pas de secret. Du poivre. Oui. Du siav et laisser comme ça. Moi, poivre et siav, hein, c'est tout, hein ? Moi, mi rajout pa de sèl parske li lé déza salé, hein. Le siav est déjà salé, hein ? Voilà. Hein, et là, c'est quoi ça ? Hein ? Alors, ça, c'est d'huile. Ah, sauce d'huître. Sauce d'huître, tout simplement. Sauce d'huître. Et avec... La, mi voi k'ou la fé dé ti vèr lot koté laba. Donc, d'un côté, néna poudre de manioc. Poudre de manioc. Pour épaissir la sauce, hein. Voilà. On va mettre en fin de cuisson. Voilà. Et une petite liqueur qu'on ne citera pas la marque. D'accord. Koné, avec la poudre de manioc, on fait quoi ? On fait le roux. Le roux ? Le roux. Ça s'appelle le roux. D'accord. Ouais, on s'y fait quand on rajoute de la poudre de manioc ou de la maïzena ou bien si on, même à la limite la farine, hein, ou épaissi la sauce. En français, en cuisine française, on dit on fait le roux. D'accord. Voilà, on fait le roux. Mais pas le roux, hein, mon ti marmay, il fait le roux, hein. D'accord. Dormir. Et bon, donc ça fait un roux aussi, alors. Voilà. À ma manière, hein. Pour épaissir la sauce, hein. À la manière. Donc, les camarades arrivés là. Hein ? Et bon, le camarade, il veut pas. La pa rien ke kamarad. Le camarade, là, la mèt l'autorisation d'absence, hein, elle fait pas de travail, hein, apré la ni Kanal Austral. Donc, il faut pas lui passer dans la télé. Regard tout le monde grand, sa, sé bon. C'est pas vrai, Christian. Bon, mi lès aou alor. Alor, la, nou la fé bouyir la, nou la zèt le promié lo parske sé salé kan mèm, hein. Ah ouais, salé. É la, nou la romèt, regard. Nou la rajout de lo dedan. Nou la lav in pé, nou la rajout de lo. Ouais. É la, nou rofé bouyir in ti pé. Un petit peu, hein. Voilà. Bon, parce que le, quand, ben, c'est un queue salé, mais il porte bien son nom, il est vraiment salé, hein. Sé in ké salé. É tout la viann konmsa, konm la ké bèf é tout la, i fo li sort bien sur l'os. Ah. Si ou sa batay avèk li pou manzé la, lé pa bon. Ah, d'accord. Donk, i fo li lé bien kui. La, ou kui ali bien mèm, la, sa sort sur l'os. Ouais, ouais. É kan ou sa fé apré, ou frikasé talèr, ou ti kuizine, la, li kui, li bezoin bonpé de kuison. Non, non, apré, la, konm ou frikas out poi normalman, ou mèt ali dedan. Ou mèt ali dedan. Ah, voilà. D'accord, alor, lé bon, lé bon. Ok. Bon, ben, lé bon, la fine bien kui. La, sa komans out masalé, la, hein ? Non, zoignon. Zoignon, hein, ben, sé in masalé mèm. In masalé kok. Hein ? Toto arivé, koman i lé, Toto ? Hein ? Ben, la, vien out pita, la. La, ou sirvèy ou la, masalé kok ? Non, non. Hein ? Non, mé ou la pran, li fé in pé masalé, non ? Ben, la, o kontrèr, lé bon, sa. Hein ? Kèlkin d'ot i fé, nou manz. Hein. Nou manz mié, di. I sort la min. Ben, i sort la min. I paré nou manz mié. Ben, voilà. Nou va bien voir, hein, sa. Mé bon, nou koné, Krishna, li la bien fé kui manzé, li. Ah, ben oui. Hein, ben voilà. Hein ? Les oignons, hein ? Oui. L'ail tout de suite, hein ? Apré, le gingembre tout de suite aussi. Le piment, pareil, aussi tout de suite. Ouais. Parèy, in profésèr, moin. Parèy, profésèr aou, hein ? La di parèy, profésèr ali. In ti pé pou Patrick. In ti pé pou Patrick. Patrick, in ti pé pou ou osi. Ouais, in ti pé, mé in ti pé pou moin. In ti pé pou ou, ben. Safran tout de suite dessus. Hein ? Ah, aussi parèy, monsieur Toto, hein ? Ah oui. Hein ? In gran sèf i rès in gran sèf. Ah là là. La, i rajout tout dessus, i mélanz pa ankor pou l'instan, la, hein ? Hein, i mélanz pa pou l'instan. La, ou mélanz, hein ? Voilà. Ben, maintenant, voir si il est bon, que c'est fait, s'il est la pointe, tout ça, la cuisson, oui, voilà. Si lé kui, hein, si la kuison lé bon, hein. Ben, mé lé sho an se moman, hein. Sé mon frèr, i gout an fin de kont, parske moin, mi yèm pa tro, mé... Li yèm pa tro gouté, mé néna bonpé de gra, la. Ah oui, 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 ben oui, ben, ou manz pa le gra. Sé bon ? An ti pé, lé ankor in ti pé dir. In pé dir. Oui, non, lès ankor in ti pé sou le fé pandan ankor 10 minit. Sé bon ? É apré, nou va voir. Apré, nou va voir, alor, hein. Sé bon, alor. François, ou la vi sa ? Hein ? La ké koson. La ké koson, ouais. Dan le poi. Dan le poi. Avèk bwat la sitron, rapèl amoin in afèr dan le tan lontan, vréman, hein. Mé sé trouv pi sa, hein ? Trouv pi. Ou na bo alé rod dan le réyon sipèrmarshé, in bwat la ké koson dan le poi, na poin. Na poin. Na poin. Sé vré. Mé donk, i fo vnir Bassin Labou, voilà, avèk lorkès Karousèl, lorkès Karousèl, pou nou manz sa. Voilà, voilà. Tradision d'in bout a lot. Lé bon. Sa va, Krishna, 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 fini vit, bon, ya. Krishna, lé bon, ou la rajout lé zot kok dedan. Hein, donk, in ti pé silon osi. In ti pé silon, hein. Oui, parske nou la pa di talèr, ou la rajout silon. Ah, tout de suite, la, ou vien rajout silon. Oui, fini. Fini, la, fini, fini. Hein ? Mé bon, marmit, la, hein ? Marmit pa tro pti, non ? Non, lé bon. Lé bon. É la, in instan, sa rajout le masalé ? Tomat avan. Mé la, sé in ti pé mizoté avan. Lé bon. Apré, ou rajout le masalé. Sa, ou va Toto, Toto, apèl amoin, la. Toto. Hein ? Ou tann gard la ké koson, koman i lé ? Ouais, la ké koson, parèy, lé bon. Hein ? Ah bon ? Hein ? Hein ? Sa, ou yèm sa ? Ben, hein, hein. Ah, ou yèm sa, ou ? Ah, moin, mi manz pa tro sa, moin. D'accord. Hein, ou a lontan, kan té fé sa, la, moin té kour. Ah ben, moin, kan i di la ké. Ah, mi yèm pa sa. Ouais. Mé pétèt zordi ma manzé, kisa i koné ? Ben, fo voir. Eh, fo gout toujour. Mintnan ma grandi in pé. Ben. Pétèt, hein ? Alor ? Non, kan mèm in ti pé dir kan mèm. Kan mèm in ti pé dir, in ? Kan mèm in ti pé dir, in ? Ouais, sa i pé. Bin ouais, bin la Patrick lé arivé, Patrick i règ lo fé, in ? Bin. Ouais, vo myé parske mwin, souvan, mi pran in ti séchoir, in, mi souf dan lo fé. Ah, ou réalimant lo fé konmsa alor ? Parske sinon, souflé konmsa oubien dan lo tub la, mi gingn pa mwin. Ah, néna lo tub isi, in ? Ou gingn pa avèk lo tub konmsa ? In. Non, mé i fo fé in ti séchoir. In. Ou bransh ali, psh. Alor lo fé, ah, ouais, ouais, in instan, in. Bin oui, ouais, ouais, voilà. Ou pran se sistèm la, demin, mi sa pran in priz kèlkepar. In. Mé lé pa otantik, sé pou sa ke nou fé pa. Bon, Patrick, ah oui, alim lo fé zordi, in ? Bin, ou alimant lo fé, in ? Bin, ali alimant lo fé, li. Alimant, sé bien. Bin, é bon alor. Ou la vi lo masalé ? In ? Oui, avèk lo kou d'min touzour ansestral, in. De Krishna, Krishna, in. Voilà, Krishna, in. Toto, li vien, li donn in ti konsèy tanzantan. L'assistant, et moi, mi observe pour refaire pareil ensuite, hein. Ah, ouais, dakor, alor, avèk... Il est interdit de venir copier ici. Il faut regarder la télé. Ou gingn kopié dan la télé. Ou gingn kopié dan la télé. Dakor. Pou linstan, sé in kari volay. É in instan, sa va èt in sivé, in masalé. Ah bon, apré, kan ou rajout lo masalé. Bin oui. Mé an fèt, in masalé, sé ni plis ni mwin k'in kari, in. Sé in kari avèk masalé. Sa i rajout masalé. Voilà, voilà. É ou rajout in ti pé tomat dedan ? Ouais, té mank in ti pé. Té mank in ti pé tomat, la, ou rajout in ti pé tomat dedan. La, ou kouv ali apré pou lès tomat kui. Voilà, la mèt lo bon kouvèrk, parske talèr té pa lo bon kouvèrk, in. In, lo kaloupilé apré, alor. Ouais, konm... Kaloupilé dernié. Kaloupilé dernié. In ? Kaloupilé avèk masalé dernié. Non, mé la, lé bon. In ? Kaloupilé in instan ? In instan, bin. In instan. Ou la vi masalé ? Lé super masalé, atèr la, la. Mwin la vi Krishna fé masalé la. In. Super. Bon, alor, mwin, mi sa fé rougay tomat arbis parèy, donk, in. Mé lé bon. Tomat arbis, sa. Tomat arbis. Lé bon. Arbis, arbis. Arbis, sé dé foi. Arbis, dé foi. Ouais, arbis, i fo grinpé. In ? Bin la, i fo grinpé su larb. In ? Alor, ou koné la diférans ant in arb é in arbis ? Alor, in arb, sé, i devien trè, trè gran. In ? In arbis, i rès pli pti, sé sa ? Ouais, ouais, ouais. An fèt, sé vré, ou na rézon, parske an tèrm d'urbanism, on appelle un arbre, un arbre à haute tige. La, sé in arb. Oui. É kan sé in arbis, on l'appelle un arbre à basse tige. Ah, dakor, tout lo moun la apri in afèr la. Donk, lo tige lé bokou pli ba, donk, zénéralman, in arbis, la, in, li mont pa pli o ke 2 mèt, 2 mèt 50 gran maksimom. Dakor. Alor ke larb, apré, la, la pwint de otèr, i sava pli lwin, in. Dakor. Larb é larbis. É donk, sé pou sa, lorske an pèrmi de konstrui, kan ou fé in pèrmi de konstrui, ou doi kré in mézon, ou doi mèt otan d'arb ke d'arbis. Ok. Zénéralman, sé in arb pou 100 mèt karé de térin ou 200 mèt karé de térin, dabor la komine, é larbis, sé parèy. Dakor. Voilà, larb é larbis. Mèrsi, Jean-Claude, ou la apri kèk shoz. É la, sé dé tomat ke nou sa fé. Donk, ou pé plant dé tomat arbis dan out kour, in, ou sra konform o PLU, sétadir o plan lokal d'urbanism. Ok. Voilà. Donk, mi pans sa, é proshènman, mi sa plant tomat arbis la kaz. Voilà, mwin osi, sa plant in pé. Ok. Bin, pou èt konform o plan lokal d'urbanism de la méri. Ok. In, lé bon. É la, sé lèr pou rajout lo masalé dedan. Lo kaloupilé, ou pé pa rajout mèm, in ? Non. A la fin, a la fin, a la fin. Lavé dé kok ? Oui, lavé dé kok. Parske mwin, na kat pat. Ah ouais, ouais, ouais. Non, non, mé parske mi té kalkil, i kont lo nonb de, non, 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 mi plézant, mi plézant. Oui, li na kat pat, éfèktivman. La, ou masalé, ou mèt o pif sa, anfin, o né, in, ou mezir pa sa, in. Ouais, voilà. É la, sé la koulèr ki sort la. Sa té kari kok. La, li la fine ariv masalé kok la, in. Masalé, ouais. Voilà. Apré, sa soulèv lo gou in ti pé avèk lo kaloupilé, in. Avèk lo parfin, ouais. Lo parfin, lo kaloupilé té la. Larom, in. É la koulèr lé zoli. In ? Koulèr zone. Koulèr zone. Oui, mé i fo pa. La. É sa, sé tomat arbis, la. In ? Tomat arbis la kour. La kour ? Ouais. Tomat arbis, sé bon. Voilà. Ah bon ? Délicieux. Délicieux. Bon. Sa i manz konmsa, sa, in ? Ah ouais, ou apui in ti pé dési, konmsa, ouais. Mi apui in ti pé dési parske, voilà, konmsa la shèr la, li dékol in pé de la po, in ? É lé méyèr apré, in ? Ah ouais, ouais, ouais. Donk, é la, sa fé griy ali, oubien ? Nou va voir, soi nou fé griyé, oubien soi nou fé kri konmsa, parske tomat arbis la, ou pé fé soi bouyir, soi kri, soi griyé. Voilà, voilà. Et là, tout ça, là, c'est pour, Ça, c'est pour la queue de Cochon, ça, hein. Oui. Les quatre épices, hein, feuille de quatre épices, gingembre, l'ail, le thym et les oignons, hein. Et donc, ah, ça fait un rougail comme ça, hein. Tomat arbis. Voilà, rougail tomat arbis, konm i fé in rougail tomat normal. Mé sof ke le tomat arbis, sé soi griyé, soi bouyi. Soi griyé, soi bouyi, soi kri. Soi kri. Ou va dir amoin talèr, kan ou sra fine désidé. Ok. Hein ? Ok. Mé bon, mi koné pa sé kèl kritèr sa détèrmine si sa doi bouyi, oubien kèl sos nou sa manz ali. Hein, hein. Sirtou, hein ? Bin, pétèt nou va fé dé, nou va voir. Pétèt nou va fé dé. Nou va fé in pé griyé é in pé kri. Oubien bouyi, nou va voir. Ouais. Mé, hein ? Bon, bin dakor alor. Koman sa ? Zoli, hein ? Sé zoli, ouais. Ah ouais. Patrick, ah, ou tann fé griy tomat arbis, la ? Ouais. Griy tomat arbis, sinon sé la, tonm tout dan le fon. Ah non, le tomat arbis pas par le trou de griyaj, hein ? Oh là là. Hein. Hein, le gou lé méyèr kan ou gingn dé tomat arbis griyé, non ? Griyé, oui. Le gou lé méyèr, hein ? Bon, sa va, bann zépis, sé bon la, alor ? Ah oui. Ouais. Nou sa prépar le piman konbava, tout sa. Ouais, ouais. Ouais. Pi kan lé tomat la fine griyé. Sé bon. Donk, di kou, ou la fé griy tout lé tomat, alor ? Ouais. Voilà, ou la shanj d'avi. Ouais, nou la shanj d'avi. Mé bon, alor. Donk, hein ? Nou la fé griyé parske, hein. É Patrick, souvan di amoin, talèr laba, té laba, talèr, Patrick di amoin ke kan lé griyé, le gou lé méyèr ankor. Le ti gou in ti pé brulé. Bin, lé desu, kom, la. Tout, kom kan ou fé kui, ou fé griy in patat, kom kan ou fé griy in banane, in trik konmsa, tu vois. Ah ouais, le gou lé méyèr. Donk, le gou lé méyèr. Lé bon, la. Bon, mi lès aou préparé, mi revien talèr, alor. Ok. Sé koi sa ? Sa, sé le kari poulé. Sa, sé pou le kari poulé, hein. La, ou rajout dedan, la, tout de suite, la, hein. À la fin, toujours, hein. Pou gingn le gou, hein. É regard mon profésèr. Ah, le gou lé bon ? Le gou lé bon, ouais. Le gou lé bon. Ouais, mèrsi de sèl. Ouais. La ou lé in ti pé kotomili, zoignon vèr, sa rajout desu. Hein ? Ah. Ok. Bon, la, ou la tiré, ou la mèt a koté, hein. Voilà. É bon, ya. Alé la. In bon masalé kok, hein. Bon, mintnan, nou va atak sa ti portapièce zordi, hein. Le tomat arbis, apré le vanié di bouy mèm, dopi talèr, néna le laké koshon, hein. Ou la vi laké koshon la, koman i di, hein ? Sé in laké koshon, moin, 10 an, sa, non ? Ah, dan 10 an. É laké koshon lé pi gro konm la, ou la vi la grandèr, hein ? Ouais, in ti pé. Lé pi tordi konm in tir-boushon. Oui, hein ? Mé alé di marmay konm la, laké koshon lé konm in tir-boushon, wa. Alé di, oh, bin non, zamé, lé pa posib. Oui, bin. Bon, nou atann ali bouyi ankor in ti pé. Mèt isi, fé la gaz, hein, parske, atann, dan tir-boushon, atann, sirtou le tir-boushon, tir-boushon. Le tir-boushon, ouais, ouais, ouais. Pa koup ali. Ouais. La pi tir-boushon konm la. La tomat arbis, sé bon, alor ? Ah oui. Hein. Bon, Patrick, on y va. Voilà les jolies tomates arbustes grillées. É voilà. É kisa sa anlèv la po desu la ? Ah, bin la, mon enfant. Ah. J'en sais point. Ah bon ? Mé fo trouv in moun pou anlèv la po desu. Patrick. Patrick, ou anlèv la po ? Patrick va enlever la peau sur les tomates arbustes. Joli, hein ? Ouais, joli, bin. Oui, fé le piman dabor é apré nou fé dedan dirèktoman. Donk la, i fo anlèv tout la po lé desu la. Bin. Hein ? Oui. À chaque fois, il faut enlever la peau. Bin oui, hein. Sa prépar le piman pou, alor, le tomat arbis, la, voilà, hein. Soi i mèt la po konbava, oubien... La, on mèt in ti pé la po konbava dedan, alor. Voilà, in ti pé la po konbava. Oui, oui. Bon, le konbava était un peu congelé, hein. Ouais, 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 ouais. Mais bon, c'est pas grave. Ou bien la, ou bien le... La feuille de konbava. Feuille de konbava. Sinon, on avait dans la cour, hein. Non. Mais bon, c'est trop tard, hein. Bin si, na pi konbava dan la kour. Ah bon ? Bin, li gard télé, sé pou sa. Bin. Eh, ou koné la koup par kèr, ou gard télé. Sé pa sa. Bon, ladan, néna de sèl, piman é konbava pou linstan. Voilà. Dakor, alor. Lé bon. Sa son vant, hein, sé sa. De sèl, piman, konbava. Voilà. Voilà. Soi i fé dan pilon, soi i fé dan miksèr. Voilà. Bon, ou lavé pilon osi la, hein ? La, ou kraz in ti pé. Ou kraz le, voilà, lé sipèr dan le pilon, marmay. La tomat arbis, konmsa. Hein, lé gayar, hein ? Voilà, hein. É la, ou sra oblizé fé in ti pé par ti pé. Sinon, ou va débordé, hein. Ah oui, bin, nou na le tan. Voilà. É apré, ou mélanz apré, hein. Voilà. Kan la po, bon, ou pé pou fé, ou pé mélanz tout dan le pilon. Ou kraz le piman, épi ou mélanz, ou kraz le tomat arbis dési. Voilà. Mé la, konm le pilon lé pa tro gro, hein, ou va fé séparé. É nou mèt dan le bol. Alors, Julie, comment ça va ? Salut, ben écoute, moi ça va super. Ben oui, un vendredi pluvieux, hein, mais que veux-tu, hein. Ouais, voilà, voilà, c'est pour ça que l'on cuire aujourd'hui, alors. Oui, tu vois, il fait un petit peu frais. Vous êtes venu en moto ? Ouais, je suis venu en moto là aujourd'hui. Ah bon, d'accord, d'accord. Ouais, on roule super bien là. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Voilà, hein, ou la gard moto pa tro loin, parske isi na la bous, tu connais. Non, la gard moto pa tro loin, donc ça va, quoi. Ça va, ça va, ça va. Ouais, je gère. Tu gères, tu gères, alé, bon, alors, ok. Alor, la ké koshon, ou manz pa, alor ? Ben, ma la zamé vréman gouté. Hein. Donk, ben, ékout, poukoi pa ? Fo voir, hein, apré tou, sé bèl dam la, di amoin, Julie, ma fé sa avèk amour, tousa. Ben, madam la di koné aou par kèr. Oui. La di koné aou an lon, an larz, an travèr. Eh, ben, Julie, fé in ti koukou la. Dan la koup tomat la. Oui. Hein ? Ah, ou sé la promièr foi ? Ah oui, mé sé pa Julie. Ben oui. Ah, ou sé toultan ? Ah, toultan, ou voi, ouais. Oui, tou lé soir. Ah, mé i rat pa, hein ? Ah ouais, ouais, tous les soirs. Donc, ma cocotte, aujourd'hui, on fait la queue cochon. Oui, c'est ça, hein ? La queue cochon. Voilà. Donc, écoute, ben, pour te... Ma cocotte, la queue cochon, la queue cochon, cocotte. À la cocotte. À la cocotte. Parce que je suis le thème. Oui. Parce que, comme c'est carrousel longtemps, tu vois. Ah, voilà, donc c'est un petit plat traditionnel. Alors, restons dans le, voilà, traditionnel, parce que ça, c'est le plat longtemps, la queue cochon. Patrick, Patrick la parti rod fèy konbava. Eh ben, dis donc, voilà. Ben, maintenant, on va gingn kraz fèy konbava, alor. Voilà. Hein ? Parske sa, i fo kraz dan le pilon, sa, hein ? Ah ouais. Ah, ouais, ouais. C'est bon ? Non, ben oui, bon, là. Là, on va mettre quoi dedans ? Là, j'ai mis les oignons, l'ail, quatre épices, le thym, safran. Tu vois, je vais rôtir un peu. Safran, mèt osi dedan ? Oui, oui. Fo pa mèt bokou seulman. Hein, ben, Julie, fo pa mèt bokou safran dedan, la. J'aime bien le pois. Si, elle a mis quand même pas mal. Ben, regarde, elle est claire. É sa, sé la ké koshon. La ké koshon. Oh, té bèl é zoli, le ké koshon, koman i lé. Mé té atandé pa, moin, di tou, a sa. Mais il ressemble plus à la queue cochon. Mais c'est fantastique, mais ça, c'est bien. I resanm pli la ké koshon. Hein ? I rekoné pa. Mais attends, mais... Non, mais attends, attrap in ti bout de mon diri, la. Lé la, lé la. Ben oui, lé la. Sé bien. Ah ben, c'est quand même... Hein, ou la vi, la, an kornishon, an tir-boushon. C'est spécial. Ben voilà, voilà. Mais c'est, en tout cas, ça a l'air... Voilà. Voilà. Est-ce qu'on peut mettre le rhum dedans pour pouvoir relever un peu le goût ? Non ? Mais chacun fait à sa façon. Ouais, chacun. Moi, c'est ce que il aurait aimé peut-être. Ben oui, jamais fait cuire quelque chose. Oui, ben la, si mi voi koman li fé à la maison, kom mi sé éséyé, mi mèt in pé de rhum dedan. Ou mèt in pé de rhum dedan ? Mi fé flanbé. Ah, fé flanb la ké ? Mi fé flanbé la ké, ouais, oui, d'accord, d'accord. Sou fé, sou fé. Hein ? Mi arèt pa, moin, hein, mé ou di amoin konmsa ou sa mèt le rhum dedan. Ben oui, mi va fé, lé bon, apré ou va gouté, ou va di amoin si ou yèm pa. Ou mèt le rhum dedan, hein, èl i sa mèt le rhum dedan. Voilà. Et si ou la pou le rhum, koman ou fé ? Ben, c'est ma mémé met du cognac, ou sinon je mets du whisky. Ah. Après, tu goûtes et tu me dis si tu aimes ou tu aimes pas. Lé bon, d'accord, je te dirai, t'inquiète pas. Tu me diras, hein. Oui, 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 je te dirai. Et là, on rajoute les grains dedans. Voilà. Hein ? Gro poi, gro poi, Jean-François. Hein ? Gro poi, la ké koshon dan le gro poi, ou bien la, gro poi dan la ké koshon, la ? La, sé gro poi. La, sa, sé plito gro poi dan la ké koshon. Gro poi dan la ké koshon. Parske té, na plis la ké koshon. Na plis la ké koshon, tu vois. Franchement, son cari, il est joli, hein. On dirait un cassoulet, on dirait un cassoulet. Franchement, ma belle, Gisèle, ma cocotte, franchement, ça a l'air excellent, ton cari. Ah, ben, c'est... Ah, moi, je peux te dire. Eh, madame, èske ou mèt in kasoulé, ou pa gard amoin. Comment ? T'es impoli, ou la gard lot koté. Ah, excuse-moi, excusez-moi. Ah, voilà, voilà, voilà. Loin de moi de vouloir être... Lé bon, d'accord, lé bon. Hein, i resanm in kasoulé. Voilà, kasoulé la ké koshon. Voilà, exactement. Voilà. Hein ? Alé, in ti pé safran ? Non, mé aou, ou ékout Julie, alor mèt safran partou. Non, mé ou koné koman li èm lo safran. Oui, oui, oui. Ou la vi koman li la fé pèn amoin la kaz zone, zone partou. Rogard sa, koman lé zone partou, la. Hein ? Ou la vi ? Mon cher, safran lé bon pou la santé, lé bon pou tout zafèr, lo safran. Attention aussi. Alor, moin osi, mèm lé zone. Mé ou la vi, li la mèm pèn son shové an zone. Voilà. Hein ? Ou la mèm pèn out shové an zone. Ben, sé ou la di amoin lé zone, sé pou sa ma pèn mon shové an zone. Ben oui, ou la vi, li la fé pèn amoin la kaz an zone, té. Ou la di amoin lé zone. Julie, sa ke moin la apri osi, lo safran, li pirifi. Ah oui, c'est vrai. Ah. Et même lors de nos cérémonies, on utilise souvent le safran. Moin, moin la été in mariaz a l'île Maurice. Dis-moi. Ben, i fé, i mèt lo safran. Mé dan la sérémoni di safran. Sérémoni di safran. É la sirpri amoin, mé sa, li pirifi. Ah oui. Ben, en tout cas, c'est une belle expérience qu'on partage avec vous. Mé ou koné la sérémoni di safran ? Super. Moin la antandi parlé, moin la fé, mi rapèl pi, ma... M'esplik aou in instan. Mi koup, apré m'esplik aou, bon ? La, ou rajout in ti pé dolo parske fo fé in bouyon dabor, hein. Pa tro, hein. Voilà. Voilà. É lo brèd de lastron. Ah, li la oubli brèd lastron. Erezman, mé lé la. Parske Julie, na brèd lastron dedan la. Tout à fait. Ah, voilà, voilà, brèd lastron, hein. Brèd lastron dedan. Voilà. Sé brèd lasteron ou lastron ? Ben, sa dépan. Esplik amoin sa bien osi. Si ou gingn in E, ou gingn pa in E, si ou gingn in E, fé brèd lastron. Lasteron. An fransé. Voilà. É la, li sa désann, li la, hein. Oui, li sa désann. Li sa désann, hein. Sa pèrd dolo a l'intérieur, oui, voilà, é sa va diminié de volim. Voilà. É tout sa, sa va èt bien mélanzé ansuit a la sos, in vré sos kréol, hein, sos gro poi avèk la ké koshon. La ké koshon. Voilà, exactement. In ti pé, hein. La, i rajout pa de sèl, par kont, hein. Pa de sèl ? Ah non. É ou lé sir la mèt de sèl dopi o dépar, lé bon, la, non ? Non, mé parske lété... Parske sé la ke salé. La somir o dépar. Ah, dakor. Donk, lé déza bien salé o dépar. Tu vois ? Donc, ah ouais, ouais. Apré, va gouté, va voir sur la fin. Voilà. Voilà. Ben, mèm san lo brèd osi, li avé lèr d'èt ékselan. Voilà. Kou va dir in ti pé sak... Ah, Julie, sa alim de fé san de fé. Voilà. Bah oui, c'est la force des Malbars, hein, c'est ça, ma chérie. Ben, on va voir ta pratique et ta foi, hein, Nathanaël. Ah. Oh là là, tu remets en question ma foi, ma chérie. Eh, eh, zot i koné zot dan télé la ? Ben, i koné pa zot dan télé. Zot la lèr d'oublié, tu vois. Non, non, ouais, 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 zot la oublié, hein. Tout lé sekré la, i sa koné pa. Voilà, voilà, voilà. Sa alim de fé san de fé. Ah là là, bien sûr. Out papa la mont aou sa, koman i alim de fé san de fé la, hein ? Ben, tout à fait, c'est mon père, gros bisous, papa. Voilà. Voilà. Allez. Merci, Julie. Bon, ben, je mets la marmite pour toi. On y va, oui. Torso, ou la vu la ? Ah, torso, de Vincent, ok, i fon, hein ? Oh, d'accord, maintenant, ma fille, ça, t'es... Ah là là. Djali, torso, son Vincent, ok, i fon. C'est par la force de la pratique, hein. La, sa fé revenir lé brèd dan out karay. Fo lès in ti pé sho dabor. Alors, on va bien laisser chaud, on va bien mettre de l'huile pour que l'huile soit bien chaude et on va mettre ensuite la viande. Il faut que l'huile soit bien chaude pour que la viande, en fait, ne lâche pas son eau. Ah, d'accord. Donc, la viande va bien imprégner et il sera bien au point pour qu'ensuite nou mèt les ingrédients, n'est-ce pas, Julie ? D'accord. Tout à fait. Je te suis, moi. On y va. Mé la, tomat arbis fine avansé la, alor ? Ah ben oui. Hein ? Ou la pil lo piman, ou la pil lo tomat arbis, pi ou la mélanzé, ou la mèt in ti pé zoignon dedan, hein ? Voilà. É ou la pa di amoin ou la mèt in ti pé ji de sitron osi dedan ? Non, pa ji de sitron, konbava. Konbava dedan, hein ? Voilà, fèy konbava. Konbava, Patrick la parti rodé pou ou la. Voilà, ke Patrick la ramené du jardin, frais. Voilà. É zoignon an rondèl oubien konm ti vé. Voilà. Ti pé mèt in pé zoignon vèr osi dedan, hein, apré. Mé bon, alor. Mé mi pans pa mèt koriandr, pèrsil, tousa, parske va anlèv in pé lo gou, hein. D'accord. Apré, shakinn i fé konm ti vé, de l'akompagneman. É la, lo karay lé bien sho. Bien chaud, bon, on fait comme ça, hein, ça tient le feu, mais on peut aller toucher carrément, hein. Voilà, à peu près deux cuillères d'huile, hein. Donk, dan sèt viann maséré la, ou la di amoin konmsa k'ou la mèt solman in pé d'luil, in ti pé de siav. Siav, san sèl é du poiv, hein. É du poiv, hein. Voilà. Fo pa dofé bril sa. Hein ? Sa fé in pé, oui. Li la toultan étinn sa. Voilà. Dans le bon sens, François. Ben, on a décidé de passer avec la main, là. On passe la main, là. On passe la main. Comment ? C'est mon assistante du jour. Voilà, je suis son assistante du jour, non, mais tu te rends compte, là ? La cuillère, par exemple, tu vas la... Justement, quand tu fais une histoire de girl power, la mère François, on compte, il faut un bi en cuisine. Voilà, il faut déboutonner dans le marmite, ouais, comme là, ouais, hein. Ouais, ouais. Ben. Un bi. Dé malbarèz d'anfèr, tien marmit, tien karay. Sa sé zoignon vèr. Pourkoi sa ? Nou va mèt in ti pé zoignon vèr dedan le... Dann tomat arbis la. Hein ? Hein, dakor, alor. Alé. Fo mèt osi, hein ? Fo mèt in ti pé ? Ouais. Mé bon. Merci, Lou. Li komans a bien kui, nou va mèt mintnan lé brèd, hein. Dakor. Lé brèd k'ou la éshod in ti pé talèr, hein. Tout à fait. La pas a lo sho, hein. Légèrement. Légèrement, hein. Pour que ce soit un petit peu... Sa lé brèd dir, hein. Voilà. Lé brèd dir, hein. Parske na lé brèd tann é lé brèd dir. La sé le dessous du brèd, hein. Ben là, c'est les brèdes dures. C'est la partie qui est plus dure. Voilà, voilà. É lé ot zèrb, ou koné ? Les hautes herbes ? Oui. Oh oui, je connais très bien. Et toi, tu les connais ? Oui, oui, ouais, i fé plézir, sa. N'est-ce pas ? Oh là là. Rant pa dedan. Hein, bah ouais, a légal le fion, là. Ça s'appelle Les Hautes Herbes, et écrit par Stephen King. Stephen King, ouais, voilà. Oh. Super film, hein. Super film. Ah, bah, là, traumatisant, vous l'avez aimé, apparemment. Oui, ben moi, ouais, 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 mais tout ce qui est traumatisant, moi, j'aime bien, moi, ça. Bah, j'avoue, ouais, c'est super. Voilà, ouais. Bah, moi, mi noré di Les Hautes Herbes, puisqu'on va en Provence, donc Les Hautes Herbes. Ah, bah, pourquoi pas, oui, c'est aussi ça, mais c'est un très beau film. D'accord. Bon, des fois qu'on parle de l'herbe, faut pas trop à la télé, parce que sinon, il faut censurer, hein, tu sais. L'herbe, c'est pas trop bon à la télé, hein. Ah. Bien séché alors, hein. Oui, là, on rajoute. C'est Julie qui rajoute les oignons. Voilà. Et pour l'instant, il n'y a rien dedans, là, hein. Pour l'instant, il y a rien. C'est que les légumes, après les poulets, hein, le poulet. Tout à fait, on va rajouter là un petit peu d'arôme de magie, de magie peut-être. De magie. D'influence énergétique, voilà, rapidement. C'est-à-dire une cuillère à café légèrement. Ah, pas beaucoup, hein ? Pas beaucoup, voilà. On va rajouter maintenant l'ail, s'il te plaît. Bon, je vais larguer vos manèges, hein ? Beaucoup, hein ? Baisse un petit peu le feu pour que l'ail et le gingembre qui est dedans ne se brûlent pas. Voilà. Toujours bien mélanger, hein. Eh, Nazira, t'es un bon cuistot, toi, hein ? J'essaye. Voilà. Légèrement un petit peu de sauce de Kikkoman, hein, légèrement, hein, parce qu'elle est déjà assez salée, mais cette sauce, elle permet d'avoir vraiment, voilà, une légère saveur, hein, voilà, légèrement. Et maintenant, on va rajouter la partie, Des brèdes. Voilà, des brèdes. Voilà, des brèdes qui sont un peu plus tendres. Voilà. Je te laisse rajouter, merci. Eh, Julie, fo pa le bag i tonm dedan. Ah non, là, non, hein. Parske la dernièr foi, le group Carrousel la vni isi la, hein. La trouv out bag dann in marmit de ri, ou rapèl ? Voilà, c'était un des compagnies. Dernièr foi, le group Carrousel la vni isi. Oui, oui. Julie la mèt de ri o fé. Ben. É kan la manzé, la trouv son bag dedan. La sapé. Ben, la, de sak èl trouvra pa le bag dann le chop suey, dann le soté. Dan du mésyé. Oui, ou rapèl sa. Lot té pa la. Non, mé té pa la, mé... Rakont aou. Oui, rakont aou. Nou la bien rigolé, mé le bonom la di, erezman pa kas lé dan parske lé shèr lé dan apré, hein, pou alé shé le dantis. Alors, c'est mieux qu'une chaussure, hein, parce que là, on fera appel à Cendrillon, hein, on va voir, hein, on va regarder dedans. Ah oui, mé in shosyèr dann la marmit, sé pa bon, hein. Y a pas, y a pas, y a rien. Sa i vé dir k'ou kuizine avèk lé pyé. Ah, c'est ça. Mais on va sentir après, hein, on va continuer à rajouter. Oui. Ah là là, j'adore Nazira et son humour, hein. Julie, ou mèt pa ti dedan ? Non, ma chérie, t'inquiète pas, elle est bien fixée là où il faut. Quelqu'un veut goûter ? Juste à l'intérieur, hein. Un petit peu légèrement, hein. Pour donner un petit goût, hein. Un petit goût, un petit peu de coloration parce qu'on n'a pas rajouté la champignon noir. Ouais. Voilà. Merci. Je t'en prie. Peut-être encore un petit peu même, hein, légèrement, un petit peu même, hein. On va rajouter un petit peu, hein. Mets dans ta cuillère, ou bien ? Allez, dans ma cuillère. Tu me dis quand c'est bon. Ankor, larg, larg. Voilà. La, sa i fé la poud de maniok. La poudre de manioc, en fait, qui va permettre d'épaissir. Mé François i koné sa, li. Hein, talèr nou la parl avèk Nazira de rou, kan rajout la poud de maniok dann sivé, ou fé in rou. Oui, moin, mi koné dopi étan pti, moin, konmsa. Ou lé rou. Non, mi dizé, ah, talèr, le fé de rajouté de la poud de maniok, sa i fé in rou. É François i dizé ke, parske ma domann ali, bien sir, hein. Èl la di amoin dopi tan pti, té koné. Donk, té rou. Sé ou ? Et fier de l'être, n'est-ce pas, François ? Alors, je connais pas, parce que moi, pas choisi, donc, mais comme il est. Ouais. Ah non, mais... Et là, donc, c'est de la poudre de manioc, hein ? La poudre de manioc. On va faire passer avec de l'eau, hein ? Mélanger un petit peu de l'eau, voilà. Et là, ça va s'épaissir un petit peu, là, hein ? S'épaissir un peu et la Kosa ou fé avèk sa, la ? Kosa ou fé avèk sa, la ? Oui. Numéro de téléphone ? Voilà. Quel numéro ? 06 92 53 03 88 et la page l'orchestre. Eh ben. Juste après, blanchir, là. D'accord. Bah, Julie, nou sa manzé la. Oui, on va manger. On va manger. On va manger, enfin, tout est prêt, tout est bon. Tout est fini. Nous remercions encore toute l'équipe, hein, de l'orchestre. Ouais, il y avait Krishna qui était avec son massalé, là. Bien sûr, s'il vous plaît. Il y avait après... Nous remercions aussi, ben, nos cuisiniers habituels, Toto, Calix, bien entendu, qui sont avec nous, et Bernard, qui nous fait un bisou, ben, qui est pas là aujourd'hui. Toute l'équipe était là. Mais Bernard, t'es pas habillé aujourd'hui, hein, parce que... Non. Zot néna des tenues, mais zot néna pa abiyé. Zot néna dé tabliyé, mé ojourdui la oubliyé. Oui. Voilà, non, mais des chemises carrément. Tout à fait. Ouais, ouais, il y avait Nassira aussi, hein. Nassira, ma belle, viens à toi, viens, ma chérie. Nassira, qui a cuisiné aussi aujourd'hui, hein. Oui, Nassira qui a fait un très bon poulet aux brèdes, à la chinoise. Avec Ahmed, je te remercie. Ben, merci à toi, ma belle. Avec plaisir. Voilà, voilà. Et nous remercions bien sûr... É apré, kisa nou lavé osi pou la ké koshon dann marmit poi ? Ben là, on avait Gisèle. Gisèle, hein ? En tout cas, merci beaucoup. Bah, merci à vous, hein, merci, et puis ça sera pour une autre occasion. Voilà, de faire découvrir à nous un petit peu cette cuisine ancestrale. Hein, c'est que je suis... Ancestrale, oui, oui. Oui, oui, cette cuisine ancestrale, voilà, voilà. Oui, ancestrale, oui, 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 voilà, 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 à refaire. Et j'espère que vous allez vous régaler, hein, j'espère, hein. Mais bon. Non, on verra bien, hein. D'accord, voilà. Mais bon, ok, bon. Bon, Krishna. Ben, pas ça. Nou artrouv la semaine prochaine alors. Nou artrouv la semaine prochaine. C'est bon, comme d'habitude. Comme d'habitude. Hein ? Lé bon alors. Mé ou gout pa kan ou manz donk ? Hein ? Ah, ou gout pa ou ? Non, mé sa gout la. Sa gout la alors. Sa gout in ti pé le... Bon. Bon, nou fé in ti koukou à Andina Devi aussi, qui est près de nous aujourd'hui, hein. Bisous, Andina. Andina, mé fashé koi, zordi la pa ni. Ma manz dé foi pou toi. Bon, allez, Krishna, nou artrouv. Allez, à bientôt. À très bientôt. À très bientôt. Hein, nou artrouv sur Kanal Austral, bien sûr, hein. Sur Kanal Austral. Allez, à bientôt. Allez, bye bye.